Hi, family membersbo alala kilim. Jisu Khrista amüzho salam ching jihchoh. Khihni nimung ching mutuklode akinrü mihtsürübo küdah lanü arüngyam ching bah le müngühmühi nga lupü thsangde dükhi jushe mushuchoh. Tüsho mutuklode khihni nimung ching buhrübo handicraft thsüa. Jumonü buhrübonü arünü tümüpürü kheaklah kheako arü kheaklah khi thsambah küdükhüh arünü rhimo rhia ayukbanü jurü alala ahukbah. Jumonü alalanü skip düthsüde kheahang. Buhrübo Thrünpuhnü arü kilim thsambah jihkhi, ayanü arübonü mungji thürü kheaküshe arübonü rhimokhi, arü khah chingnü arhimokhukhi ju yukbah. Jumonü ihnü buhrübonü tümüpürü arübonü thsakama yukbalanü jurü alala ahukbah. Jumonü skip düthsüde akheam khiungto kheahang. Tüsho aso thsülasho she subscribe thsüang tüsho share thsüang de dükhi jushe mushuchoh. Alala müngühmühi nga lupü thsan. Let's go. Haju amu khong mi ke da de. Amüsüh. Ini kaka amüsüh life ju, aku de Peter ki, aturun turu tunu titak kanak kule. Mipüm aban nü Thrünpuh thsamba aku aku, kümsorü tsüde, abinü Thrünpuh kilimnü, ayang kinke ju, kupürü, zübü tungkyak apürü ya, titak kala. Shepünü tachonü Thrünpuh yu, tabia, shepünü takichonü Thrünpuhnü, api kilim chiki, sümünü, atangkikya, junangde lüptikhi ching, Jisu Khrista hode, Thrünpuh müreda a, müreda tüsho wünden wünden api yo, amen. Kheaküsang bunang ani ngala, jumonü isanü yamrang de. Kinya, wungdo kide ani de wungdo, wungdo she, wungdo chang she, hanja a tebela, jumonü, wungdo sing yo wa gin gi lua de, mümrang de, isanü stage chaka lang ya, samba aza lang la de. Kedo ko gim abu kiti ula wa, judo la akung la de chi wa de. Kinya yamrang de. Achak na atsi de, achak na arwa, jumonü yamrang de bi wa isanü, chungku solo isanü. Ha, agim jing. Sangbu su pastor, api kilim. Isanü api arü chuki Allah na sa don. Ipa lang ka. Yapsazi. Yapsazi. Abi ni bishi do, abi ni binang bishi, binang di bin bishi. Ini bishi, ya ulin sana. Salala binang. Makshe. Sakilim, kimimo shong ma tso chiwa. Ha kimimo kimchi. Akin ne tso. Ne ni. Chubuna shong tso de tso. Tüde, bu yo ja ki kama bu bira ba. Tüde shi bira bu yo handicraft yo ki na. Nüsa bira bu ni she so la ba, nüsa ne mutan na. Ni be kya la ki thsambah ayen ne adung bu müreda ta bu na. Limne ta da ra cho, limne so da ra cho. Tüdang de rhimo ki ki na chu bu müreda ne la. Ha ching inü tümü mütha. Inü thani ki zua. Nü tulang ni yu ani rü zü joshim. Nü tulang ni yu ani rü zü joshim. Tulang. Lümnü nikyak la ki, ikyak la ki thsambah yangnü adunglu nü shang. Adunglu ki mak shi jang ni. Lümnü isa tha chi de la. Lümnü so de la ha ju. Didi shi adunglu de ju. Nü le i ju mi yu ani rü zü joshim. Tulang. Ju nikyak la, ikyak la. Kido shi bu ki nü mütha tang julang atha ba. Shigami dang shi nü kini nü mütha tang julang atha ba. Julang tha la la shi bu da ba. Nü ju mi i ju mi yu ani rü zü joshim zü julang a. Jumonü Adam le Eve ni ha shi. Shain aina la ki tang ching ni ge nü kümang de. La shi ya tu bu tung jang la shi ya. Mi yu ani la shi ma ni ba nü de ni nü küm shi de ta. Ju kümshi bu tung jang na jumonü ha ja ro ro zü tak de, rhimo kit ki na shim bu müreda de la. Biro, sorry, buhrübo cha. Nü kha zan, mi yo, nü kha rhimo ki ha de zü de lang la. Ha de zü de ya la. Nüsa kam ha de ni mo ga de ke, chi ga zü de ha ni. Nüsa de rhimo ki ki atsu bo ha de ka nüsa de. Mi tu mi kya. O tu mi ki shu ama hori de nüsa na de rama de ya bin de. Ya bu sha ana de bir bu hori. Ama shim kya de. Zila ba du. Ama sa bu tu da la ki na mu de. Mi kya la ki ayan tu abu müreda mu shi ti am de la ba du. Ya isa kam ni ma shang ka bu ro wa ja de. Nü kha yo design ha tu zü de ya ba, nü nü de sa, nü nü de sa ba de mu ja le. I jua bu ro kam ni. I ji lim she chang ba la jua ji la ba, i she zang ri na ni ki ko ki da bu ko la ba. Ha ching ki kan kan chin kan ma ni chin ni sa na. A ni ki ba ki ko sa na.